Shóngshàì we pè mè nvm vchvng rìé, dèyaq gø radio kèní dvshvng we mòngkà tálv́m wàí. Mvshǿl kà vgō nø lv̀ngdø̀m angni yalòng nø Yehowa Gvray pèò wur taq dvbé daqò we wakà kèní dvdv̀mlv́m wàí. Dvtan kàru 1 tut 8 ciq, 17 ciq, 4 tut 8 ciq, búngá mì kàru 3 tut 14 ciq, Esaya 41 tut 4 ciq, Dvtan kàru 21 tut 6 ciq mvshǿl rì taq angni angyaq pv́n má nò pè Yehowa Gvray ang shǿnshìe. Ngà nø Alfa nvng Omega pè ǿngàe, nv̀mlat v́l dvshaq pè gø, lv̀ngdø̀m v̀llv́m pè gø ngà ǿngàe wa nø vchángshìe. Gvray a ngí rvgaq yalòng mvdv̀m nv̀m mvdv̀m shór nø dvcvr daqà shø̀n daqà we nø Gvray ang mòngkà íe. Mòngkà yabok nø Gvray shanshér pvlàcè bv̀nlì wa nø vsvng kaq tá dvzá rò shǿn dvzá rò we nvng cv́n dvzv́r we bv̀nlì gvbá wa daqà we íe. Yabok shvngbe nø 66 bok í nø lv̀ngdø̀m nø dvtan kàru bok taq dvtø̄m daqà we sháìe. Nv̀mlat bok nø Gvray angò pv́n mv́n we gvcvt nvng mv̀nggá shvngbe vbáe. Shvlá vtv̄ng gvcaq nò we bv̀nlì svng mvgvm màshvla weí gvyaq bǿà nìgø, wedø ang gvcvt pazí kèní tó dø shvlá vtv̄ng yv́ng svng dvtuqlv́m vrá ngò we íe. Welòng gvcvt pazíí Gvray ang vl we dvgùng pòngbàng svng dvtanlv́m dvtø̄mlv́m angni dvduò we íe. Kàngpèí dvta nò we nø rvgaq yachv̀ng mvdv̀m taq gvzá vpǿ dø pv́n bǿì we, angò gø̀nshaq pvlàcè zí bǿì we, cv́ngzà wàngcè kaq vmv́ng mvkvm gvzá shóngshì we nøt kèní vsvng kaq dvshat dvzit we bv̀nlì wa daqà nø shá dvzv́r cv́n dvzv́r we kèní lutshì lúnlv́m rvt dvtan we íe. Dvtan kàru 1 tut 19 ciq taq nàí èyà ngò rì gø, akvt vl rì gø, akvt kèní kukaq bø̀nlv́m rì gø nàruò a lò nø dvzv́r Yohan ní vrū dvzv́r yà ngà. Yohan a ngí yv́ng dvzá bǿà rì shvngbe nø gømlv́m vhømlv́m rì íe. Kàdvtut kà yarì røò vsvng nvng vrūshaq rì svng ta nø cv́n døng vsvng rìí nø nøt shø̀mlv́m lú nòe. Wae, pàwálv́m wani angni nø yùr ráì wa kà shø̀ nòe. Dvtan 1 tut 3 ciq nàí èyv̀ng bǿà rì, akvt vl rì nvng bø̀n bung long rì mèpvng bàn svng shø̀ nò nø dvtan 1 tut kèní 3 tut nvng dvtan 4 tut kèní 22 tut vdóngø dvta nò we íe. Dvtan 1 tut nø Batmo tì zø̀n long yv́ngø kàngpè Yesuí Yohan svng dvta nò we shø̀ngran kàrì íe. Zv̀n dvtut nø dvtan kàru 2 tut 3 tut vdóngø Asiya móng taq vl we shvngø̀mré shvngøt lòng tvrà dvta nò we íe. Yalòng nø akvt vl rì kadø bø̀n we svng dvta nòe, shø̀ nòe. Wemèpvng nø muqlàng móngdàn taq Gvray øpkv́ng rúngtv̀ng svng dvta nòe. Koqkv́m rúngtv̀ng mv́rdv̀ngø nø jǿngdv̀ng wa we jv̀mna dø tìnúng dø vshv́m we tiqlòng v̄le wae. Øpkv́ng rúngtv̀ng dvhø̀ nvng gùrhøm nø vzv̀ng lap mèpvng lap vne dvchǿng dv̀nzø̀ng we dvmv́n vngvt vbì go v̄le. Dvmv́n vngvt nv̀mlat go nø kàngkì dø vshv́me wae. Mèpvng go nø nungwà dø íe. Mèpvng go nø vsvng mv̀rshv̀m dø vshv́me. Vbì go wa go nø vlang we làngdø̀ngmè dø vshv́me. We mvdv̀m we dvmv́n vngvt vbì go nø cher tachuq gø̀m vdáe. Vdòng nvng vtv́ng gùrgùr góng køp nø vne dvchǿng vcaqe. Wae, angmaq nø vyáng yaqdø̀ng mànarnar kà shø̀n nø v́l gø vlshaq í yà ngì nø v́l gø v́ldv̀ng wa nø dvgáni gø dìlv́m vdv́nshìshaq pà gø wá dá ngò pè vkàngpè Gvray nø shanshér shanshér shanshére wa nø vkiqe. Vrá dvmv́n vngvt vbì go í dvciq lvpat mvril laril cúndv̀ng wáshì pè øpkv́ng rúngtv̀ng taq rūng pè angø̀r dvgùng svng vpǿ shvri ngò sórí oqà wa dvgvp shaqré shaqtvng 24 gǿ gø øpkv́ng rúngtv̀ng taq rūng pè mv́rdv̀ngø kǿngkupshì nø dvciq lvpat mvril laril cúnshì pè ang svng noqò nø angmaq koqkv́m vmorì gø rúngtv̀ng mv́rdv̀ngø chutshì nø dvbǿ mò sórí nøngmaq vkàngpè nøngmaq Gvrayé vl dv́ngte shvngbe nø nàí èpv́n yà ngà nø vl dv́ngte shvngbe gø nàí nà èshòng dø tiqdvchá èpv́n yà ngà rvtnø dvgùng gùng shv̀ng vpǿ shvring we nvng jórnònggùn nø nà lún nà pǿe nàò íe wa nø shvgùn kà shø̀ nò we yà ngòe. Yawál nø kàngpè Yesuí vtiqlv́m í we Gvray koqkv́m rúngtv̀ng nvng øplv́m vmíng vkv́ng vl we svng dvtan 4 tut 6 ciq kèní 11 ciq vdóngø dvta nò we íe. Ya dvmv́n vngvt vbì go nø kàngpè Yesu nv̀mlat baq di dvgvp ang taq bø̀n we tvrà rì í we kaq svng sha lúnshìe. Yayv́ng dvmv́n vngvt vbì lòng mvshv́lpvrá kaq svng gø nøngmaqí cíng nø shá rà we íe. Gvray lòngzà pè chutchv́ng kàngpè Yesu Kristu svng dvta nò we shø̀ nò we ang vdè íni dvta nò we kàrì shø̀ nò we íe. Gvrayí nø angcè lòngzà pè Yesu Kristu taq rvtø̀ angni svng kø̀m dvgømlv́m wàò we gvcvt tvrà rì í we kaq svng shálv́m íe. Wa lòng dang dvmv̀n we íe. Yayv́ng na ròe pamvra